Nwiijkenh Makwa. Aaniish nikeyaa Nwiijkenh Makwa gaa-zhi-ni-aanji-zhinaagozid maanpii dibaajimowining. Nwiijkenh Makwa gii-aawi gete-makwa. Nwiijkenh Makwa gii-maajii-niisaakse. Nwiijkenh Makwa gii-naajtoon danik. Niinwi gii-miinaanaa bezhig shki-nik. Nwiijkenh Makwa gii-naajtoon tawag. Niinwi gii-miinaanaa shki bezhig tawag. Nwiijkenh Makwa gii-naajtoon shkiinzhig. Niinwi gii-miinaanaa shki-shkiinzhig. Nwiijkenh Makwa gii-zhinaagozi bebkaan dash niinwi da-zaagaanaa Nwiijkenh Makwa naasaab gwa. Gii-aanke-ginootjigaade Anishinaabemong. James Male Shawana. 2020 11 07.